เรียนธนวรรคว่าด้วยหมวดอริยทรัพย์ ธนะนี่มันแปลว่าทรัพย์ วรรคมันแปลว่าวรรคนั่นละนะ วรรคที่ว่าด้วยทรัพย์นะ แต่ว่าทรัพย์ในที่นี้มันหมายถึงอริยทรัพย์นะ ทรัพย์ของผู้ที่เป็นอริยบุคคลนะ นะว่า โตทรัพย์เนี่ยมันบ่ได้เป็นอริยะเนี่ย แต่ว่าทรัพย์เหล่านี้เนี่ยมันสิเกิดขึ้นกับพวกอริยะเท่านั้นนะ นี่เป็นจังซั่นนะ เว้าเรื่องแรกของหน้าแรกของอังคุตตรนิกาย สัตตกนิบาต สัตตะมันหมายถึงเจ็ดนะ ว่าด้วยหมวดเจ็ด นะ เขาว่าข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ อานนท์นี่เพิ่นได้ฟังมาจังซี่ ว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ณ พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมะเจ็ดประการ ย่อมไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่พอใจ ไม่เป็นที่เคารพ เพิ่นว่า และไม่เป็นที่ยกย่องของเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ธรรมเจ็ดประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เป็นผู้มุ่งลาภ มักอยู่คนมุ่งลาภ เจ้ามักบ่ บ่ เจ้าคือมุ่งแต่ซั่น เจ้าของยังบ่มักอีกเนาะ แต่เจ้าของเพิ่นบ่รักทำนั่น มันแปลกอยู่เด้เนาะคนเนาะ ค่ะ เจ้ามักบ่คนขี้ดี บ่ เฮาคือยังมีความขี้ดีอยู่ซั่น แม่นบ่ แสดงว่ามันบ่มักเจ้าของตัวนี้เนาะ เออ แปลกอยู่เนาะ ฟังไปฟังมามันก็แปลกๆ อยู่เนาะ เออ เฮานี่มักจั่งหนึ่ง บ่มักจั่งหนึ่ง แต่ว่าเฮาเพิ่นเป็นจั่งหนึ่ง แม่นบ่ล่ะ เออ มักคนสูนให้เจ้าบ่ อันนั้นเทียนเจ้าคือมักสูนให้เขาอยู่ซั่น ส่วนในเก่า เออ ก็แปลกอยู่เนาะ แสดงว่าบ่มักเจ้าของยังไงตัวนี้เนาะ บ่มีแนวดียังไงตัวนี้เนาะ อันที่หนึ่งมันว่า เป็นผู้มุ่งลาภ ที่บ่เป็นที่รักที่พอใจผู้อื่นเด้ อันผู้ประกอบด้วยธรรมจั่งซี้ อันที่สอง คือเป็นผู้มุ่งสักการะ มุ่งการเคารพกราบไหว้นะ อยากให้เขามากราบมาไหว้ เขาบ่กราบบ่ไหว้ก็เครียดจั่งซี้นะ มักบ่ เจ้ามักให้คนมากราบเจ้าบ่ บ่ สมมุติว่าลูกเจ้าสิมาไหว้เจ้ากราบเจ้า มักบ่ มักอยู่ นะ ได้เลยเนาะ อันที่สาม เป็นผู้มุ่งชื่อเสียง มักมีชื่อเสียงบ่ มักบ่ มัก แต่ถ้าเจ้ามุ่งอยากมีชื่อเสียง เจ้าซังคนผู้มุ่งอยากได้หน้าได้ตาบ่ซั่น เจ้ามักบ่คนอยากได้หน้าได้ตา บ่ เจ้าคืออยากได้อยู่ซั่น เห็นบ่ นี่มันเป็นจั่งซั่นนี่ อันที่สี่ เป็นผู้ไม่มีความละอายบาป เห็นบ่ บ่มีความย้านบาป มักบ่คนจั่งซี้ บ่ บ่ มักเลยเนาะ เจ้าคือยังฆ่าเป็ดฆ่าไก่ได้อยู่ซั่นเด้ เห็นบ่ เจ้าของก็บ่มักเด้ แต่ว่าให้มีอะนะ เจ้าของบ่มักผู้อื่นเป็นจั่งซั่นเด้ แต่เจ้าของมีอะนะ มันบ่น่าสิมีเด้เนาะ ถ้าเจ้าบ่มักเจ้าก็ต้องเอาออก แม่นว่าซั่นน่ะ เจ้าก็ต้องเอาภายในของเจ้านี่ออก บ่แม่นเอาภายนอก ของผู้อื่นออกเด้ เข้าใจบ่นี่ เจ้าบ่มักคนสูนนี่ เจ้าอย่าไปบังคับให้เขาเซาสูนน่ะนะ แต่เจ้าต้องมาเอาความโกรธในภายในของเจ้านี่ออก เอาออกด้วยหยัง ด้วยเมตตาบ้าง ด้วยกรุณา มุทิตา อุเบกขา หรือว่าด้วยอนาคามิมรรค จั่งซี้นะนะ เข้าใจบ่ เจ้าอย่าไปมุ่งอันอื่นข้างนอกเด้ เจ้าบ่มักอันใดก็มาเฮ็ดข้างในของเจ้านี่ออก เจ้ามักคนฆ่าสัตว์บ่น่ะ บ่ นะ เจ้าก็ต้องมาละพฤติกรรมในการฆ่าของเจ้านี่ออก เข้าใจบ่? เจ้าของมันบ่มักเนาะ เจ้าของบ่มักเด้ แต่ว่าเจ้าของมันมีอะนะ เข้าใจบ่? อย่าให้มันมีข้างใน เจ้าบ่มักนะ เห็นบ่? เขาจั่งสิบ่เว้าย้อนกลับมาหาเจ้าได้ หอกมันจั่งบ่เสียบย้อนเจ้า เข้าใจบ่? เวลาจะไปด่าเขานั่นน่ะ สมมุติว่าตู้ลูกเพิ่มแล้วมักกินเหล้าจั่งซี้ ลาวสิมักกินเหล้าบ่? ตู้ลูกเพิ่มมักกินเหล้า แต่ว่าสิไปบอกผู้อื่นเซากินได้บ่? บ่ได้ บ่ได้ เห็นบ่? เพราะว่าหยัง ถ้าเจ้ายังกิน เขาก็สิว่า แม่นบ่? ค่ะ ถ้าเจ้าบ่มักอันใด เจ้าก็ละอันนั้นออก เข้าใจบ่? เจ้าบ่มักคนสูนง่ายจั่งซี้ เจ้าก็อย่าสูนง่าย แม่นบ่ซั่นน่ะ? เนี่ย เจ้าต้องมาละของเจ้า ถ้าเจ้าไปบอกว่า มึงก็จะแม่นสูนง่าย เจ้าก็เนี้ยก็คือกันนั่นล่ะ นั่นก็สิว่าจั่งซี้นั่นน่ะ เข้าใจบ่? แต่ส่วนหลายมันสิเป็นตรงข้าม เฮาสิไปเพ่งแต่ทางนอก แต่เฮาบ่เบิ่งทางในว่าเจ้าของก็มีคือกันจั่งซี้ แม่นบ่ล่ะ? เฮาก็เลยบ่พยายามเอาข้างในเจ้าของนี่ออก แต่ไปพยายามบังคับทางนอกให้มันเป็นไปตามกิเลสความต้องการเจ้าของ แม่นบ่ล่ะ? บาดนี้มันสิทุกข์หรือสิทุกข์บ่? โอ้ ทุกข์นั่นแหละเนาะ นั่นน่ะ เฮ็ดใหม่เด้อบาดนี้ เอาทางในออก ทางนอกน่ะมันของเขานั่นน่ะ ก็ซ่างเขานั่นน่ะ เข้าใจบ่? นะ อันที่ห้า เป็นผู้ไม่มีโอตตัปปะ ก็คือเป็นผู้ไม่มีความกลัวบาป จั่งซี้นะ ข้อที่หก เป็นผู้มีความปรารถนาชั่ว นะ มักบ่คนมักซั่ว บ่ เจ้าก็อย่ามักเด้อ เอามักซั่ว เจ้าก็อย่ามักเด้อ ข้อที่เจ็ด เป็นมิจฉาทิฏฐินะ ก็คือมิจฉาทิฏฐิ 10 นั่นล่ะ คือบ่เชื่อบุญ บ่เชื่อบาป บ่เชื่อพระพุทธเจ้า คิดว่าพระพุทธเจ้านี่เขาแต่งขึ้นเพื่อให้คนย้าน สวรรค์นรกนี่เขาเขียนขึ้นเพื่อให้คนย้าน นั่นเจ้าอย่าไปเชื่อแนวนั้น มันมีของมันนั่นล่ะ แต่เขาไปเห็นน่ะ เขามาบอกซื่อๆ นั่นน่ะ ซึ่งสมัยตะกี้เขาก็เห็นกันเยอะแยะ สวรรค์นรกจั่งซี้ แต่บ่มีพุทธเจ้าเขาก็เห็น พวกฤๅษีชีไพรที่เขาเข้าฌานเข้าสมาธิ เขาได้คุณวิเศษเหล่านี้นั่นน่ะ อุปมาเปรียบเทียบกับสวรรค์นรกก็ส่ำดวงอีเกิ้งจั่งซี้ ดวงอีเกิ้ง ดวงอาทิตย์จั่งซี้ ถามว่าคนตาบอดแต่กำเนิดนี่มันสิฮู้บ่ว่ามีดวงจันทร์ดวงอาทิตย์? ถ้าบ่บอกมัน มันสิฮู้บ่? บ่ฮู้เด้ เพราะมันตาบอดแต่กำเนิด มันบ่มีในตา แต่คนตาบอดมันบอกว่าดวงจันทร์ไม่มีจั่งซี้ ดวงจันทร์บ่มีคือมันว่าบ่? มันก็มีคือเก่ามันน่ะ คือกันกับเจ้านี่ เจ้าบ่ได้เข้าฌาน มีตาดีไปเห็นสวรรค์เห็นนรกจั่งซี้ เจ้าบอกว่าสวรรค์บ่มี นี่ มันสิบ่มีคือเจ้าว่าเนาะ มันก็มีของมันนั่นล่ะ แต่ว่าผู้เขาตาดีน่ะ เขาเห็นนั่น เขาก็เลยนำมาบอกว่ามันมีเด้อ แต่ว่าทางที่ไปสวรรค์ไปนรก เขาบ่ฮู้ พระพุทธเจ้านี่ เพิ่นก็เลยมาบอกทางไปซื่อๆ ทางไปสวรรค์ ทางไปนรก ทางไปนิพพาน เพิ่นบอกทาง เพิ่นเป็นผู้บอก ผู้ชี้ทางนั่นนะ เข้าใจบ่? เฮาก็เดินตามทางที่เพิ่นบอกนั่นล่ะ นั่นน่ะ แค่นั้น ตถาคตนี่เป็นเพียงผู้บอกเท่านั้น เห็นบ่? อันใดดี อันใดบ่ดี เพิ่นก็บอกไว้ นั่นน่ะ แต่เพิ่นบ่ได้บังคับเจ้าเด้ ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ ดื่มสุราเมรัย เป็นทางไปนรกเด้อ เป็นทางไปทุคติ เป็นทางบ่ดีจั่งซี้ เพิ่นบ่ได้บอกว่าห้ามเด็ดขาด เพิ่นบ่ได้ว่าเด้ แล้วแต่เจ้ามักนั่นนะ เจ้ามักไปตลาดสร้างดูเจ้าก็ไป นี่ทางไปนี่เด้อ โอ้ย ข้อยอยากไปสร้างดูอยู่ แต่ว่าข้อยบ่ย่างตามทางเจ้าบอกดอก ข้อยสิย่างไปทางพุ้น มันสิฮอดบ่? มันมาสิฮอดสร้างดูเนาะ ก็บ่ฮอดจักเทื่อดอก นะ จะต้องเดินตามทางนะ ต่อมา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการนี้แล ย่อมไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่พอใจ ไม่เป็นที่เคารพ และไม่เป็นที่ยกย่องของเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ต่อมาเพิ่นก็เว้าอีกเด้บัดนี้ อันนั้นว่าหั่นเพิ่นสรุปนะ ต่อมาเพิ่นสิเว้าตรงกันข้าม ก็คือภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการ ย่อมเป็นที่รัก เป็นที่พอใจ เป็นที่เคารพ และเป็นที่ยกย่องของเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ธรรมเจ็ดประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เป็นผู้ไม่มุ่งลาภ สอง เป็นผู้ไม่มุ่งสักการะ สาม เป็นผู้ไม่มุ่งชื่อเสียง สี่ เป็นผู้มีหิริ ห้า เป็นผู้มีโอตตัปปะ หก เป็นผู้มักน้อย เจ็ด เป็นสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการนี้แล ย่อมเป็นที่รัก เป็นที่พอใจ เป็นที่เคารพ และเป็นที่ยกย่องของเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย เนี่ย จบปฐมปิยสูตร ปิยะมันหมายถึงเป็นที่รักที่พอใจเสียนะ ที่รักที่พอใจเสีย ปิยะ เนี่ย ฟังเข้าใจบ่ แต่จะเป็นที่รักที่พอใจบ่ จะต้องมีหยัง จะต้องมีธรรมเจ็ดประการนี้ เห็นบ่ เป็นผู้ไม่มุ่งลาภ เป็นผู้ไม่มุ่งสักการะ เป็นผู้ไม่มุ่งชื่อเสียง เป็นผู้มีหิริ เป็นผู้มีโอตตัปปะ เข้าใจบ่ เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นผู้มักน้อย เห็นบ่ อย่ามักมาก อันนั้น มักมากเนี่ย มันได้มากคือเจ้ามักบ่ มันได้หยัง มันเป็นกิเลส เข้าใจบ่ แม่นว่าอย่าอยู่ บ่อยากมันมาสิได้ เพิ่นว่าพี่เนาะ โอ้ย มันบ่ได้ได้ย้อนเจ้าอยากดอก เจ้าก็คิดว่าอีหยังมันอำนวยประโยชน์ อำนวยสะดวกแก่เจ้า อำนวยต่อการใช้ชีวิตเจ้า เจ้าก็แสวงหามา โดยอาศัยเหตุ อาศัยปัจจัยเพื่อให้ได้มา บ่แม่นมาอยากนะ เข้าใจบ่ บ่ต้องมีตัณหานำหน้านะ คือจั่งเจ้าอยากให้ข้าวเจ้านี่ได้ หลายๆ เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดนี่ เจ้าก็ต้องหานาให้มันดี แต่ว่าซั่น ดูแลบำรุงให้มันถูก ใส่ปุ๋ยให้มันถูกจั่งซี้นะ ดูแลอย่างดี ดูแลน้ำ ดูแลปุ๋ยให้ดี เห็นบ่ ดูแลพวกแมลง พวกหยัง อย่าให้มันไปกินจั่งซี้นะ ระวังไว้ บักหอยกับปูจั่งซี้นะ เนี่ย ยากบ่ หรือเจ้าอยากซื่อๆ แต่ว่าบ่ไปเฮ็ดหยังมัน ปุ๋ยก็บ่ใส่จั่งซี้ มันสิได้บ่เนี่ย หอยก็เก็บ โอ้ย มันสิมีหยังบ่ น้ำก็ปล่อยมันท่วมอยู่ แต่ว่าอยากได้ข้าวเต็มเล้าจั่งซี้ มันสิได้บ่เนี่ย เห็นบ่ มันบ่ได้ได้เพราะอยาก มันได้เพราะเฮ็ดจั่งซี้นะ ต้องอยู่บนพื้นฐานเหตุผลนั่นนะ อย่าไปอยู่บนพื้นฐานความโลภนั่นนะ อย่าไปอยู่บนพื้นฐานความที่มันบ่มีปัญญาหาเหตุผลบ่ได้จั่งซี้นะ เฮ็ดหยังก็อย่าไปเอากิเลสนำหน้า จั่งซี้นะ กิเลสมันมีได้ มันบ่ผิดดอก แต่ว่าเวลาเฮ็ดอย่าเอากิเลสนำหน้านะ คือกันกับเจ้าอยากบ่ให้เขาสูนจั่งซี้ อยากได้อยู่ แต่ว่าอย่าอยากแฮงนะ เพราะว่าเจ้าไปคุมเขาได้บ่ บ่ได้ เจ้ามีบ่ความสูน มีนะ ผู้อื่นเขาสิมีได้บ่ ก็ได้นะ เห็นบ่ แต่ว่าเจ้าของยังมีอยู่ แต่ว่าไปอยากให้เขาบ่มีนี่ มันก็เกินไปนะ แม่นบ่ ค่ะ มันเป็นทุกข์ เนี่ย ให้เจ้าเบิ่งเจ้า แล้วก็เบิ่งเขานะ เขาเป็นจั่งใด เจ้าก็น้อมกลับเข้ามาว่า เฮาก็เคยเป็นจั่งซั่น เคยเป็น ก็หมายถึงว่า มื้อวานกูก็เคยสูนจั่งซี้ล่ะ จั่งซี้นะ บ่แม่นว่าตอนนี้เจ้าของละได้แล้ว ถ้าละได้แล้วก็ดี คือกันกับทิฏฐิบางอย่างนี่ โอ้ เฮาก็เคยมีความเห็น ความเชื่อจั่งซี้ เดี๋ยวนี้ความเห็นนี่บ่มีแล้ว เฮาละได้แล้ว อันนี้เขาเอิ้นว่าละกิเลสตัวนั้นได้ โดยมรรค เวลาบ่ได้ เฮาก็ว่า โอ้ มื้อวานนี่ เฮาก็คิดว่าจั่งซี้ล่ะ เนี่ยนะ แต่มื้อนี้ความคิดนี่มันบ่เกิด นั่นนะ แล้วก็ไปเทียบเบิ่งความคิดแบบนั้น เวลามันเกิดมันเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เกิดให้ได้ เฮาละ พยายามถ่ายถอน พยายามกำหนดรู้ ธรรมภายในที่มันเกิดในตนนั่นละ เพื่อหยัง ก็เพื่อสิบ่ให้มันเร่าร้อนด้วยกิเลส เพื่อสิให้มันเกิดปัญญานะ เพื่อสิให้มันรู้แจ้งสัจธรรมทั้งหลาย เราพยายามใส่ปัญญาพิจารณาธรรมทั้งหลายที่มันเกิด เนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าเจริญสติ เจริญสัมมาวายามะ เจริญสติ เจริญสัมมาทิฏฐิ เฮ็ดจังซี่ล่ะไปเรื่อยๆ เข้าใจบ่ยายติ ง่ายบ่นำ แนวเจ้าบ่มักละหลาย เจ้ามาละข้างในนั่นน่ะ เข้าใจบ่ เจ้าบ่มักหยังให้เจ้ามาละข้างใน เพราะว่าในเจ้าน่ะมันมี เข้าใจบ่ ถ้าเจ้าละได้แล้ว แต่ก็ผู้ใดสิมีก็ซ่าง เพราะว่าเจ้าบ่เดือดร้อน ผู้ใดเขามีเจ้าก็สิคิดว่า โอ้ ตะกี้เฮาก็เป็นจังซี่ล่ะ แต่ว่าตอนนี้เฮาบ่มีแล้ว เฮาสำบายแล้ว จังซี่นะ เวลาเจ้าเห็นคนโกรธ เจ้าก็สิยิ้ม เป็นหยังจึงยิ้ม ตะกี้กูจังซี่ล่ะ เวลาทุกข์จังซี่ล่ะ แต่ว่าตอนนี้กูมีแฮงแล้ว จังซี่นะ มันสิอิ่มใจนะ ถ้าเจ้าระลึก หรือเฮ็ดได้ เฮ็ดเป็น เข้าใจบ่ยายติ ค่ะ มีวิธีอยู่แบบเป็นสุข อยู่จังซี่นะ พระอรหันต์คือกัน เวลาเขาเห็นเปรต อย่างเช่น พระโมคคัลลานะ เขาเห็นเปรตลอยผ่านหน้าเขานี่ เขาก็ยิ้มมุมปากนี่ เป็นหยังเขาจังยิ้ม เขาคือบ่ย่าน เพราะเขาคิดว่าตะกี้เขาก็อาศัยกิเลสแบบนั้นแบบนั้นล่ะ เฮ็ดให้เขาไปเกิดในอัตภาพนั้น มันทุกข์ทรมานแบบนั้นแบบนั้น เขาก็เลยมาตอนนี้เขาบ่มีกิเลสตัวนี้แล้ว เขาสำบายเลย จังซี่นะ เขาเห็นเมื่อไหร่ เนี่ย อรหันต์ก็เป็นสัตว์เด้ เนี่ย แต่ว่าเขาบ่ท่วงหรอก อู้ เปรต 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 เขาบ่ว่าจังซี่ดอก เดี๋ยวก็ตาอีตาล้านดอก เข้าใจบ่ เจ้าที่ เขาเป็นผู้สงบนั่นนะ คือหลายคนเจ้าเห็นลูกเต้าเล่าหลานเจ้าด่ากัน เคียดให้กัน สูนให้กัน นั่นเจ้ายิ้มได้ ถ้าเจ้ามีปัญญา แม่นบ่ซั่น หรือสิไปเถียงกับเขา บ่ อย่าไปหาเฮ็ดเด้อ เอ๊ะ เขาสูนให้กัน โอ้ ย้อนธรรมใด โอ้ ธรรมนั้นเฮามีอยู่นี่หว่า โอ้ เฮาพยายามละธรรมนี้ จังซี่นะ แต่ถ้าเฮาละได้แล้วก็ โอ้ ยิ้มไป เฮาละได้แล้ว จังซี่ แต่ถ้าเฮาละบ่ทันได้ โอ้ เฮาก็สิสำรวมระวัง อย่าให้เป็นคือเขา แม่นบ่ยายยุ ตะกี้เฮาเคย ถ้าเจ้าเห็นนั่น เด็กน้อยผู้ใดเขาเปิดเพลงชาติขึ้น เขาเต้นใส่เพลงชาตินั่น เจ้าก็ยิ้มโลด ตะกี้กูก็จังซี่ล่ะ เดี๋ยวนี้กูเซาแล้ว จังซี่นะ เข้าใจบ่ยายยุ เจ้าเป็นนานแล้วเนาะ เพลงชาติ เจ้าเป็นนานลืมเนาะ เอาไว้ เอาไว้ถ้าเว้ากันจังซี่ เฉพาะเฮานี่ล่ะ ครับ มื้อนี้ก็ธรรมะภาคเช้าสั้นๆ ทรัพย์ 7 อย่าง ที่เป็นอริยะ เป็นอริยทรัพย์นั่นนะ ไปเฮ็ดเอา อันนี้ได้ทรัพย์ 7 อย่างนี้ แต่ว่าทรัพย์อันอื่นน่ะมันก็บ่ค่อยเท่าใดดอก ให้มุ่ง ให้มามุ่งเอาทรัพย์เหล่านี้ล่ะ นั่นนะ เพราะว่าทรัพย์เหล่านี้นี่เกิดกับผู้ใดล่ะ ผู้นั้นก็เป็นผู้ที่ เป็นที่รักที่พอใจของบุคคลอื่นนะ ไปไสก็ปลอดภัย ห่างไกลจากภัยเวรนั่นนะ ดีบ่ นี่ล่ะแนวยันต์คุ้มกันหมู่เจ้า บ่แม่นหมากคูนดอก บ่แม่นแก่นขาม บ่แม่นพระเครื่อง บ่แม่นอีหยังดอกนะ เจ้าจับคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แบบยัดใส่ในเจ้านั่นน่ะ อันเดียวจะขังนั่นน่ะ บ่แม่นเอาไปยัดใส่ในดินเหนียว แม่นบ่ บอกพ่อใหญ่มหาเลยเด้อ อย่ายัดใส่ในเจ้านั่นน่ะ มันน่ะ มันอย่าไปเอา มันยัดใส่มือนะ มันน่ะ บอกแล้วไปพ่อมหา รู้จักบ่ มันน่ะ อนุโมทนา สาธุ สาธุ